Mathikli yangkha, apple thāda khanuithika. Kahaina ara. Ai, ai, ai. Singkachāng ya. Lengwui hi ithumli Pharikha kashuida chang. Chi, nganaoli, hei, ta, seihā tui mahāngla. Na kasing ya? Chi. Okay, so the second contestant is all the way from Talui. Iwui ningli hikathā competition sāra jiakha khalei thotmang expect sāna. But luckily, kala surprisingly, ithumwui lungli khararnaona kachungkha rāzangda lei. A hi, atam akhali jokes competition Choitharli 1981 li gold medal samphangkahai mi akhana. By profession, he is a farmer right now. So, ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. M. Rungmaso. Kasāngkhala, nathumli address masālu. Ara iwui mirinli katam kashuwui kachu kahāng chi. I hi class 6 li, first year, second year, third year tamkahai mina. Tangkhul tui hi shengda mum tui akha, Tangkhul maleili maokthuipaimara kajiwui vang. First year, second year, third year. Yana iwuili, khikhikha, iram tui thāda hāngshok sālala, Tangkhul tui makatheina jira nathumlila chang. Iwui, i hiya, kateokha Bible shong tamhaoda, Bible wui khararchan hānghaowa. Mikumo hi haokaphokli, Akhavāchina Adamli semra. Adamli, athālāk eina, ashore tungzāk eina semra ni. Khavāt akha leihaowa, sem, mir thāshona semra. Khavāt chi khikhala, mi jar khavai semthuwa. China hi, akhavāt chi, yanglaga na. Mi akha hina, mangajar kha kathao rukra da. Maleili yangva ja, vālang akha shok sāya wo. Thāda, yana vālang chi, kapna miao. Chili mi jar vai kai. Ara, amang chi, zingkum akha okthuikahai lei. China kathao rukhala, yangla numa pianna chi. Sāyur vāyur. Thāda yanglaga na. Akhala. Thāda. Khangateila, khangateila, pian sālaga na. Akha vāthaira, mipa hi. Kathao rukhala da. Machukchuklaga na. Ei, thākha. Ngalānao akha semhaosa, kajina. Ngalānao akha sem hili, rose akha chang. Harua akha chang. Chili, apple akha chang. Chili lengwui akha chang. Kapangāli theishui. Kaina ngalānaoli kasem ni. Kathā jikhala. Akhavāt chi ningsanglaga na. Semma. Semma. Ara. Ya. Da yangkung yangva da. Sem kachuk kachuk ara. Figure chi ungda kahaina. Ara ungda kahaina ara. Anganam chi nganam. Rose anganam nganam hao. Akha. Amaili yangkha, aru thāda, jersey ya. Mathikli yangkha, apple thāda khanuithika. Kahaina ara. Ai, ai, ai. Singkachāng ya. Lengwui hi ithumli, tek da, pharikha kashuida chang. Chi, nganaoli, tek da, seihā tui mahāngla, na kasing ya? Chi, lengwuiwui chang da le chi. Ena, ngalānaoli hāngli, hāngli, pian kahaina, tui shui thāhai. Ithā, ikumo hi. Chieina ani chi, ara, iken yangpui chi. Yangung yangva thāda chātung chākara. Akhanila yang, akhanila yang. Ningai mathang rok, kahaina, ni chi ara. Ara ani. Chili, chao eina, nayongna. Ruvai, sisai. Chao ni atam lek ni kasā chi. Rukfai mathoi lubo, chu atam lubo. Rojang ati chu luk jini. Ila mathoi mako chu lubo. Rojang ati chu luk. Ruvai khami maloi lubo. Yang chao na malek, malek. Ikato na tangput. Kahaina. Chiwui chili. Nayongna, kuisang san thānda. Ithum yangra, nayongla, akuili chi. Hai yangra, thāda. Kasing mathei, katu. Thei tu lo jang, TV li lo. I atu thei, kahaina nayong mathāda sim ji jang. Oh, alright. TV li jang. Nayong ye, shepa sa pupun itu. Chili, puf, dia pupsa. Ena, ara ani hithāda chātung da. Zingkum. Khani kathum kha. Child protect. Kachi masāthu. Kahaina child protect. Akhavāla. Hus kathao siklo. Ina tamchitheise. Matamtheipaila. Imang. Kathao siklo da. Ara. Aniwui shokpai. Thing chi, thing angayung china kei, kasān kathāda, ithumli khomong, thāni chu. Ngarum shok chi, mi khani thāda shokpai, hithāda shokpai. Nana, ara aton chi chu kum sang mama, nai to. Thing akhu chu, chi sang mama, chi sang mama, kai to la. Chieina ara, khani chi mashokpai la, khani chi hithāda shok. Hithāda shok, shok chan, thang kha ba, Thangkho kathāna. Adamna, Eve li khavai tak, chimngaida. To, kashu cho. Aman chimna Adamna. To, Adamna. Ush, kathao tu lo ta. Ani, shokhai. Chili ara. Aniwui ningkhamathing chila, chieina ara. Ani, khangai ngaipui chili, ara, nawuili kashokna, nawuili kashokna, nawuili. Achu Adam lo, khikha boxing, khikha kung fu matheila va. Nawuili kashokna, nawuili. Pangaina thāda, kureila thāda, nawuili. Chaleo phula nani. Ara, kashanna, chi, rungda jirule, Tangkhulna thum shakla rungda, khamasa chuda ji, ashi murkai, ashi murkai ara. Ani liang rok chieina ara, ashi shokha ba, chieina, akha eina akha chi, vai shim rok eina, ara, china chieina. China chieina, dress sākahai tilo. Da khaniniwui khavāngaina. Mayarnao khani samphang tilo. Chi tilo. Well, atamwui lungli kasāsāida atam hi kuphaira. Yarui saikoranaowui vang shapang phe sir se. Mic, mic. All right, sir Pangmi, yang khalei. Thānhaira. Kha, nana yaoli message mikhangai nil. Joke ne te joke kasā pa jimling na jibu gongli, na hi tarākha mamahai ture, kakhaneli, nali hānglo jiakha dress, pakshung ne. Maram baba, na gaharnao sāda, hithāda ha, ha, coat sangda kharai matik chai. Yanglaga nali lui khamānao, na ji matik chai. Shimang yang ngai. Tata mathei ya ka pagmiling ando, ana hang, hami, hami shun re re. Okay, Sir Pangmi. Tra kamle ne, arui, yang gala kan na libo, kani ma hangai. Chia, no we confidence kle. Genesis account hina khi kam thei lala. Adam lim thei la, Eve lim thei la, thei da kong e hang shap. Yeah. Commendable job. Ishak lo da shit kasang hi. Hi kamatai na, then hi nu lim le, kala na na, mi li khardan ti hang da le ji le. Da da relax ala, kan nu expression lim thanai. Da da, nu flow ji da da dam thala ke. Iya na li yang gala ka kia. Sari eina tala yangkalaga Narendra Modi long le. Sari. Ngatala ba hai. Ashun mi ngatala. Karui jili, ari Oja Dominic na kahāng eina, nawui sari da kahāng eina, nawui ningai yangkalaga, nawui sari da lip pop tak le jin da lama thairang sa thai. Ana pakai jena. Oh. Da, da, da. Chi, da, da, yang ngai la le, ha? Kala nawui, tata, overall nawui li changda khalei hi tata, mai, Oja Dominic na khangchim sumai, nawui li chaka tata, khararchan yarui li hi, chi tampi, pai chang tung ture, ka, tata yarui, mun na kai, mun na ngai lang. Yes, very true. Ningshilak haira. Hiya kha rarai sālala. Apam hili competition leida lei, kachila ila zanglak rai da kharai hi. Hi iwui vang la commendable sānai. Kathā yaruiwui vang la kathā lei. Yeah. We did that. Wow. Kateiwui vang la kathā lam team ne. I had a good laugh. Thank you so much. Ningshilak haira ko. Okay.